Ino betan Yawish iní. Moatianronki pii itaitian, Yawishin Ino nokonike. Nokoaronki Inon Yawish kenaa iki. Jomenwe pii koká, ikaxbi keyoyamawe, en xobon botira yamanake, aká iki. Jainxon Inon pia iki. Pikin jawebi texeaxonyamaa iki jawen pia. Jainxon Inon yokáribia iki: Piaká, eara pikasibiai, icha piti jakiribi ea meniwe. Moa riki icha nete en piama, jakopira ea kikini pikasai, akin aká iki. Jaskáaka, jawen piakan yoia iki: Koká, moara jatíbi en piti botibo min keyoke, mia riki ani joni, ea iki maxkoshoko. Jaskara ixonbi, yapa paenaibo akai en bikin. Bishokoibo min pinon, akin aká iki. Jatian Inon yoia iki: Enra biti atipanyamake. Eara jene chichó jikiti onanma iki, akin aká iki. Ikaxbira mia jikiti atipanke koká, akin yoia iki Yawishan. ¿Jawekeskataxki ea jikiti iki piaká?, akin aká iki Inon. Jatian yoia iki: Iwé, itibires iki. Westíora makanres benatanwe, akin aká iki Yawishan. Jatian Ino pikas ikax, kaa iki ishton makan benai. Jatian Yawishiribi kaa iki nishi benai. Kaxon bea iki Inon westíora aniosi makan. Yawishanbiribi bea iki kikin koshi nishi. Nato riki piaká, enra moa beke makan, akin yoia iki Inon. Jatian Yawishan makan nexaa iki ja koshi nishin. Jaskáaxon: Neri jowé koká, akin aká iki. Joketian tenexa iki. Axon yoia iki: Bitanwe. Ramara mia chichó jikiti jakon iki koká, akin aká iki Yawishan. Jatian kaa iki Ino jenenko. Kaxon nemin ronarita iki. Jainoax joribakasabi jotikoma iká iki. Mereskin nishi tesaax pikota iki, moa joinman reteibishoko. Pikóxon, jawen pia benabi yama iká iki, pinaketian moa jabata. Jatian Inon kikini sináxon chibana iki, ja kaa bainbi, jawen itsa xetexonres. Kaxonki nokoa iki westíora kini meranoa. Kaxon, jinakishoko yatana iki, moa jabati kainbi. Minra ea paranxon mawámakeanke, ramamara en mia piai, akin yoia iki Inon. Ea piamawe, en mia yoibanon, ekira kirika nokóke. Neskara riki, en mia yoyo axonbanon ninkáwe, akin aká iki. Jaskáaxon, jawen pishamea kirika tsekaxon yoyo aka iki: Señor Carachupa, jatíbi jawéki main niaibo yoiwe, jene anira beai, jato keyoi, bochiki neekanon. Koká, ninkáwe, ixon yoia iki ja Ino. Jatian Ino ikon shinanax iká iki: ¿Eaki jawekeskati iki?, iká iki. Jatian Yawishan yoia iki: Nato jiwitanon neetanwe, aká iki. Jatianbi Ino raketi ishton neeta iki. Ja neetai kaman, Yawishan meshishikobo tsinkia iki. Jaskáaxon, ja jiwi naman aká iki tsamankin. Tsamanbokinbi yoia iki: Karestanwe koká, moara jene ani beai. Ja moa kaketian, jawen pishamea fósforo tsekaa iki. Jaskáaxon menoa iki, jan neeta jiwitanon. Moa meshotax pakéketian, Yawishan pia iki ja Ino. Ramara, matonki aká ninkákin ixon onanti kopí, nato yokábo en mato akai. Jaskarabo ninkatax noa shinanmeeti kopí. ¿Tsonki Yawish piti keyonaana iki? ¿Yawishanki Ino jawe aka iki, moa piti yamaketian? ¿Jawekeskataxki Ino jene chichokeax pikota iki? ¿Tsonki Ino menoa iki?